जीव के जानी कौन मेर सोवत ही। हाँ, नाहीं तो अपन हाथ गोड़ नाहीं के सही हाल लिया करी। के जानी कौन मेर एकदम हाथे उठाए उठाए धर देत है। इतना रिस लागत है, इसे हम इनके साथे सोइत वोइत नाहीं है। अरे दादा रे, मार दी गोड़वे से रे दादा, ई रे, ई कितना गुस्सा लागत है। अरे दादा रे, सोवे ना दे। अरे तो दादा और मासा नाहीं सोए दीनी। अरे, अजून ये नाहीं सोवे देते। हाय रे दादा, हाय रे मोरी मैया, ई सोवाई देखो बहिनी, ई सोवाई। ई मेर के सोवत है, वह दिन मा सोवत ही दादा, ई नींद देखो। मने हमें कहिन हा कि जीजी आज बजार चले खोई सब्जी खरीदे, और दादा अपने सब जनी अबहीं निघारत ही। एक घंटा संभर होइहें, लुसुर लुसुर हिम लगाए रइहें। हाय रे दादा, 3 तो बज गए। कौने जून ये सब पस पहिया बनिहें, कौने जून जइहें दादा, ई सोवाई। हे ललका, दखिनहा, हाय रे दादा, अबही सोइबे करबो तोहे सब जनी? अबही तहाँ सबका नींद नाई खुला है? ललका, दखिनहा, उठो हो, चलो बजरिया। ई नाई सुनत ही दादा, ई मेर कुंभकर्ण के नानी बनी ही ये सब जनी। देखत हिउ बहिनी, देखत हिउ, कब्बे से ना इन्हें सबका हम जगाइत है, अब ये सब उठत नाई ही। ई मेर सोवाई करा जात है? हे दखिनहा, दखिनहा हो, हे दखिनहा, दखिनहा, कवन मेर सोवत ही? उठबा, बजरिया जरिया चले खे कि नाई चले खे? हे ललका, ललका, ललका हो, हे ललका, उठो ही, चलबो बजरिया सब्जी लावे कि तोहरे सब जनी सोइबे करबो? दादा, 12 बरिस के नींद पाए ही। हाँ, नाहीं तो उठत नाहीं ही कि उठी। अब रिस न लगवाने, अब हम चली वली जाबे। हाँ, बड़की जीजी, तू कब आयु? कब आई गुड़ोरिया बैठी ही दादा, गोहराउतो नाहीं हो। जा बड़की जीजी। अब गुस्सा तो लगवाए ना तोहरे सब जनी। मने कब्बे से ना गोहराई थई तोहरे सब जन का, तोहरे सब इही मेर सोवत ही दादा। इही मेर दुपहरिया सोवा जात है? काउ कहे रह कि बजार चले खे, अबही सोवत ही तोहरे सब जनी, कौने जून चलबो? अरे बड़की जीजी यार, रतिया का इहाँ पानी वानी बरसे लाग तो कंडा अंडा मुने लागेन, लकड़ी उकड़ी नाई रहा, कुल धरेन उठाएन तो दियार होइ गइ, यही से नी सोइ गएन बड़की जीजी। हमहुँ बजरिया चलबे, आज हमरे एको सब्जी नाई है बनावे का, यहाँ कुछ नाई, एक सौदा है नाई। अरे जीजी, चलो, चलो, फटाफट तैयार होइ जाई, चलो। देखो भैया, फट से तैयार हो सब जनी, नाही हम चली जाबे, अतरा जाने रहो। अरे हमार बड़की जीजी, कहाँ चली जाबो हमें सबका छोड़ के? अरे जावा ना जाई तो वादे, वही दिन जौन बजरिया में मिला, हमें सबका ठगिस रहा, आज ओका ठगे खाए। आज ठगे खाए जीजी, अतरा जाने रहो। मने बजरिया में पहुँचबो कि खाली ठगे जात हो? ई नाई कि चली बजरिया में, पहिले अभी नींदरा खटिया से ना उतरी ही, ऊपर से चली जात ही ठगे। सही तो कहा थी बड़की जीजी। अरे अभी ई नाई कि गोड़ हाथ मुँह धोई, तनी बार बार झारी, लाली बुंदा लगावे, तब्बे तो जाबो कि वैसे चल देबो छछुंदर घट बन के? अरे दादा, हमें हुआँ देखावे नाई जाए के, हमें खाली साग सब्जी लावे जाए के। तुम्हें सबका जाए खोए देखावे तो जाओ, लाली बुंदा, साड़ी, लहंगा चुनरी पहिरो, हमें नाई पहिरे वहिरे खाए। चलबो दोनों जनी कि इही खाली बत रगड़ करबो? चले खोए चलो दादा, नहीं हम जाइत है, तोहरे सब जनी के बड़ा बात आवत है। वीडियो देखा ले भैया बाबू, अगर आप लोग का वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दियो। अगर आप लोग चैनल पर नवा हो तो सालो ओधी कार्टून कॉमेडी चैनल का सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। और भैया बाबू, आप वीडियो पूरा देखो, स्किप करके ना देखो वीडियो कि हाँ भगा भगा देखी तनी तनी। वीडियो देखा करो तो पूरा देखा करो, ताकि वीडियो का पूरा आनंद लियो। अब वीडियो देखा ले भैया बहिनी, आप लोग से हाथ जोड़ के विनती है कि चैनल का जरूर सब्सक्राइब करें। और भैया बाबू, हमरे ललका दखिनहा दोनों जनी रिक्वेस्ट करा जात है, चैनल का जरूर सब्जी ले लियो, सब्जी, हरी हरी ताजी ताजी सब्जी ले लियो। भिंडी ले लियो, करवई ले लियो, लौकी ले लियो, धनिया ले लियो, टमाटर ले लियो, शिमला मिर्च ले लियो। बहिनी भैया, सबे आओ, ले लियो। आज केउ गहकिए ना आवत है। आज कौने मुँह देख के चलेन, आज केउ गहकी आवत आवत नाई है। बताओ चाची, कवन सामान लेबो? टमाटर लेबो, भिंडी लेबो, शिमला मिर्च लेबो, मिर्चा लेबो, खीरा लेबो, नेबुआ लेबो, लौकी लेबो, का लेबो चाची? बताओ। बताओ, जे किलो तौल दी। हाय रे मोरी मैया, तुहैं हैया भगवती उठाए लेके चली जाए, तुहैं चटकवा माई हेंगौते लेके चली जाए। दादा, अबही हम बीसो नाई पार भएन है, और तू कहत हो कि चाची? चाची ना कही, बहन जी ना कही, तब का तुहैं कही? अब तुही बताओ जौन कही। अउर कुछु नाही कहि पावत हो तू दादा? अउर कुछु नाही कहि पावत हो? अरे हमारे देवरान लोग हमें जीजी कहत हीं, मैडम जी कहत हीं, और तू दादा हमें चाची बनाइ दिहो। आज इनसे हमार नाती न पोता अभइ हमरे दादा। बहन जी, आप लोग काव लेबो, कवन सब्जी लेबो? इन्हें तो कहेन चाची तो ये रिसियाइ गई। आपो लोग बताइ दियो कि काव आप लोग का कही। बहिन जी कही कि दीदी कही कि काव कही? अरे हमें सबका काव कहबो भइया? हम सब तो तुम्हें भइया कहबे तो हमें सबका बहिन जी कहबे करो। अरे ऊ बड़की जिज्जी हुए, बड़की जिज्जी वैसे ही बोलत ही। अरे भइया, हमें सबका सब्जिया दियो। बड़की जिज्जी बहुत जल्दी रिसियाए जात ही इन्हें केउ चाची दादी कहि दियत है तो। इन्हें चाची दादी केउ नाहीं कहत है। बहिन जी, बड़की जिज्जी, इहे सभे कहा जात है। अरे हे जुल्फहा, तू इहे तो करबो जुल्फहा। अरे तुम्हें अबे चाची दादी कहते तब तू न रिसियाती हो? एक दिन घुघटारा ही घुघटारा, देखो ये घुघटारा कम नाहीं ही। हे मोछू दादा, मोछू दादा, अच्छा बताओ टमाटरवा कै रुपया किलो है, शिमला मिर्चा कै रुपया किलो है? बताओ मोछू दादा। अई चाची, तू हमें मोछू दादा काहे कहत हियू? सीधा भइया नाहीं कह पावत हियू? मने जब तू हमें चाची कह पावत हो तब तू मोछू दादा नाहीं कह सकित है? मने उमरियो का हमरे लाज लिहाज रखतेउ, चाची कह दीन। अरे एक से एक हमरे ऊपर अभी फिदा होइ जात है। अरे बड़की जिज्जू के जानी काव, ई मइहाँ नाहीं काती सब्जी उब्जी लैली, तू के जानी काव ई मइहाँ गांठे हियो। हे जुल्फहा, तू चुप्पे रहे, बोलेउ ना बीचे मइहाँ। आज हमरे बहुत तेज रिस लाग है। अब तो तोहरे सब घरे कचवाइ दिहो, हियाँ पहुँची, हियाँ ये मोछू दादा मारिन कच्चा कइ दिहिन। टमाटर 50 रुपया किलो है, शिमला मिर्च है 60 रुपया किलो, खीरा है 30 रुपया किलो, लौकी है 30 रुपया किलो, मिर्चा है 20 रुपया पाव। मने 30 रुपया किलो शिमला मिर्च अभी अगवा पूछ के आवा गए है, और तोहरे बड़ा बात आवत है, तू ही एक सब्जी बेचत हो। 30 रुपया किलो में दिए के होई तो दियो, नाहीं हमरे जाइत है। जा भगवान, आज गहकियो ना आवत रहे, बोहनी पहर के टाइम है, तो ये मोटको आइ गइन ही। अब का करी हम, का करी दादा? 30 रुपया में दिए के पड़ी अब। हाँ चाचा, 30 रुपया में तो हमरा पूछ के अइबे किहन है, 30 रुपया में दिए के होई तो दे दियो, तीनों जनी खरीद लिया जाए। अच्छा बताओ, वह उन्हीं बहन जी के मुँह पर हम दिहा दीत है, ना ये चाची के मुँह पर तो हम दीत नाई, हमार बहुत घाटा लागत है। दियो, हमें 1 किलो टमाटर दे दियो, आधा किलो शिमला मिर्च, 1 पाव मिर्चा, 1 किलो खीरा दे दियो, और सही दाम लगायो, नहीं हम एको रुपया दियब नाई तुम्हें। जौन वही दिन दे दियो रहा सड़ा सड़ा तरोई, पूरा सड़े रहा और बियाड़ रहा एकदम सेनी। हे बड़की अम्मा, हमरो कुछ ख्याल रखो। बड़की अम्मा, हमरा बहुत तेज भूख लाग है। भूख लाग है, हमें दे देती 10 रुपया तो जाई समोसा खाइ आई। चुप्पे रहो भाई, चले तो बहरन चलो खवाई। इन्हें खाते अलग से सब्जी खरीद ली तब चले खाए। तोहरे ही जून से ही सब तो लावन नाई रहे, रस्तम के जानी कहाँ मिल गयो तू। चलो अब बस वजह कटहर खरीद के तोहरे मूड़े पहियाँ लादित है, तब तुम्हें हम 20 रुपया दियब, नाई हम दियब अब नाई। ठीक है बड़की अम्मा, जैसे तू कहा तू वैसे ठीक है। अरे बहिन जी, तनी 10-5 और दे दियो, बहुत घाटा लागत है। सोचन तब अब का करी, दे दियो बहिन जी, बहुत घाटा लागत है। आप लोग पहिला गहकी हुओ, लौटारा नाय बनत है, आज बोहनी नाय भा है। बहिन जी, 35 रुपया किलो लगाए दीत है, ले लियो सब जनी। हम 30 रुपया से 1 रुपया ज्यादा ना दियब। जान पायो कि नाही? अतक बाजार है, बहुत मिलत है 30 रुपया किलो। तुहीं नोखे के सब्जी नाही बेचत हो। अतना बजरिया घूम टहल के तब आयन है तोहरे दुकनिया पइहाँ। अरे हे भैया हे, तौल दियो भैया, तुहू के जानी का रगड़बाजी करत हो, ई नाही कि तौल दियो, हमरे और अंते जाई सौदा लावे। बड़ा देर होत है भैया, तौल दियो, तुहू के जानी का। ठीक है बहिनी, तोहरन मुँह पा दिहा दीत है, ना इनके चाची क मुँह पा तो दीत ना। लो सब जनी तौल दीनी, लो अपने अपने झोरम से, चलो सब जनी। अरे बड़की अम्मा, कटहरवा बहुत गरू है बड़की अम्मा, मुड़वा फटा जात है, ये कई गड़त है फकलवा। अरे बड़की अम्मा, बहुत गड़त है, हमें अब ही लगे टिकिवा चौमिनिया खवाओ, नहीं हम ले ना जा पाई घरा भर। दहिजरी क पुतऊ नहीं कहे, झरसहऊ नहीं कहे, अबही मुड़वा जुड़ते धरिन ही, इनका जुड़ते गड़े लाग। ई खाए के मारा ई इतना बहाना मारत है कि काव कहाए। वीडियो देखे वाले भैया बहिनी, अगर आप लोग का वीडियो पसंद आवा होइ तो सालू अवधी कार्टून कॉमेडी चैनल का सब्सक्राइब जरूर करो, एक लाइक जरूर करो। और देखो आज सब्जी वाले भैया से कितना है, भैया सब्जिया तो बहुत महंगा रहा बजरियम। इन्हें आयन हम मोछऊ कइहाँ ठगेन कि नाई? 60 रुपया में सही रहा सब्जिया, 30 रुपया में लिहन। भैया बाबू, आप लोग के साथ ही नियर होत है। हम भैया बिना पूरा बाजार टहल लिहे हम सब्जी नाय खरीदित है। अरे घर चलावे क है तो बचावही परी 10, 20, 50 रुपया। कौन मेर घर चलावा जाए? अब भुलायो ना तोहरे सब जने, चैनल कइहाँ सब्सक्राइब करे कइहाँ। वीडियो देख ले तो चैनल नाय सब्सक्राइब करत हो, एक सब्सक्राइब जरूर कर दिया करो। घंटी एक जौन बटन ये लाल लाल छपा रहत है, खाली ऐसे अंगुरिये धरे के रहत है भइया बाबू, और तो कुछ करे के नहीं रहत है। बिडौआ जब नीक लाग होए तो लइकियो कइ दियो, एका कहे भुलाए गए न हा।